Ta kơnơ̆ng tơlơi khăp pap Ơi Adai đôč. Ta ană ơi, ta ană ngă yơh, ta ană yang, ta khăp pap ñu đôč. Ta ană ơi, ta čang kơ tơlơi rơnŭk lĕ ană rai pơtruă mơta, čang kơ tơlơi pơtruă mơta. Ană rai tơlơi rơnŭk lĕ ană rai. Tơdah ta ƀuh pơgop ană rai, ta ƀuh dir ană rai ôh. Tơlơi đaŏ ta ñu či tui yơh. Anŭn yơh, tơlơi đaŏ ta. Mơ̆ng tơkrah mơ̆ng sang Ơi Adai ta či ngă ta hmâo tơlơi sĭt čang ngui. Anŭn yơh čang dir tơlơi pơtruă ta čang ta čăp čơnăp Ơi Adai. Anŭn yơh, tơlơi tui ƀah ta kơnang kơ Ơi Adai mơ̆n. Ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, čang Ơi Adai dŏ hăng ta, čang Ơi Adai tui lăng kơ ta, pha kơ ta, čang ta jing amĭ jing ama. Ta khŏm iâu lăng kơ ană ta, ta bă bĕ kơ ƀrŏng ñu, kơ ñu truh kơ prŏng tơm gra. Čang ñu ta kơnang kơ Ơi Adai mơ̆n. Ta ba brơi jơlan hiam kơ ană ta. Ană ta či ƀuh tui tơlơi hơdip ta, hơdip hiam. Tơdah ta sa čô jing amĭ ama, ta jing sa čô tha tơkrah mơ̆ng sang anô̆. Ta ƀuh ba brơi jơlan hiam kơ ană ƀă ta. Ană ƀă ta ñu ƀuh. Ƀuh tui tơlơi hiam anŭn. Ñu či kiăng ƀuh tui tơlơi čơđai ñu. Ngă sat rŏk tui mơ̆ng jơlan. Ñu či kiăng tui tơlơi. Anŭn yơh, ƀing ta či nik na, ƀing ta kiăng či kơ ană ta. Anŭn yơh ta čang laĭ, nik na, ƀing ta laĭ đaŏ ta yơh, ƀing ta či yơh, čang Ơi Adai či. Ta pơkăp hiam ta, čang Ơi Adai či lăng ta, čang Ơi Adai dŏ hrŏm hăng ta, čang ta nanao, ta dŏ čang amăng Ơi Adai, ta lĕ ih lĕ ƀing ta. Anai ta ƀing ta mơ̆n, ta ƀing čang ñu lĕ, ta ƀing ta mơ̆n, ta ƀing ta, čang čuh lŏm rai kơ tơngkah kơ sang, čang lĕ kơ mŏ anai, ta ƀing ta, ta čih čang kơ. Pơñen pơpă pơmĭn kơ Ơi Adai, kơ čang yang, kơ wai lăng, mơ̆ng pran anai. Tơlơi ngă hơ̆k mơak, na, kơ ană ƀă ƀing ta, na, jing, na mơ̆ win tăt kơ trang, na, mơ̆ng tơlơi čŏk lŏm, boh hiăp Ơi Adai. Tŏ tơdơ̆ng kơ, či yua boh hiăp Ơi Adai, tơkrah kơ ƀing ta, ta pơnik ñu, na, boh sang, yang mă tŭ boh hiăp Ơi Adai. Yua kơ Khua Yang Yêsu ñu khăp kơ phung čơđai. Ră tơlơi Khua Yang djai kơ phung čơđai. Tip kơ phung čơđai. Lĕ čơđai ôh. Yang lĕ pĭ păng ƀing ta, Khua Yang Yêsu djai yua. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, lăp kơ či dŏ klah čun biă boh hiăp anai, biă mơnit mông, ƀing ta kơkuh kơ Ơi Adai. Ơ Ơi Adai pô mơyang, tơlơi pap, tơlơi khăp Ih, pô dŏ hrŏm gơmơi, mơguah, lĕ truh pơ mlam anai. Wơ̆t lĕ mlam anai jing mlam hrơi rơma, gơmơi mơak, hmâo tơlơi kơnang kơnăng. Pơdah tơlơi yă, hmâo ƀing, pơdah ană bă, pơdah mă đuaĭ, ñu hmâo ƀing git gai, ƀing pơgiŏng kra hơ̆k mơak, hrơi tơkeng kơ ană bă ñu, ƀing rơmah hmâo hơ̆ng anai. Čang rơmang Ih pap brơi tơlơi tơdu kơƀah ñu, laih anŭn yua rĭm čô gơmơi mơ̆n, kiăng kơ hơdip hiam ƀơi anăp Ih. Kiăng kơ gơmơi dưi ngă kơ jơlan hiam brơi kơ ană bă, ba jơlan brơi kơ ană bă, laih anŭn thâo kơkuh Ih, thâo đaŏ Ih Khua Yang. Mông anai kar kaĭ mơ̆n, kâo či klah čun biă boh hiăp Ih. Yua kơ Ih jing Ơi Adai pô mơyang, pô git gai ƀơi lăng rĭm čô gơmơi. Kâo či mŭt nao mơ̆ng boh hiăp Ih anai, hăng kơ tĭng yang Ih pô dŏ hrŏm. Yua kơ Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Bơni ta bơni kơ Ơi Adai. Ñu dŏng mơ̆ hŏ, čang ta čuh lin, čang ta jơnum ta čuh lin yơh. Čuh apui yơh. Ta čuh apui ƀai yơh. Anai ta bơni kơ Ơi Adai. Anai ta hră Ơi Adai čih, ƀing ta čơdơ̆ng nanao đôč. Amăng hră Markôs črăn 10, jơlan 13. Ñu laĭ kơ ƀing ta akŏ ñu laĭ: Yêsu hơŭ mơyŭn kơ ƀing čơđai. Kiăng laĭ Yêsu ñu laĭ tuh mơyŭn kơ ƀing čơđai. Anŭn ta blang laĭ hră gŏp đăp. Laĭ hră blang hrâo ñu laĭ Yêsu hơŭ mơyŭn kơ ƀing čơđai anet. Amăng jơlan 13 ñu laĭ ngă, arăng ba nao, arăng ba ƀing čơđai anet nao pơ Yêsu kiăng kơ ñu ah tơngan hơŭ mơyŭn kơ ƀing gơ̆. Samơ̆ ƀing ding kơna ƀuah kơ ƀing gơ̆. Ƀing ding kơna ƀuah kơ ƀing ba čơđai anŭn. Samơ̆ tơl Yêsu hmư̆, tơl Yêsu đing tơngia ñu, brơi ƀing čơđai. Pap ñai, pap ñai. Samơ̆ tơl Yêsu ƀuh kơ tơlơi anŭn ñu laĭ, ñu hil hăng laĭ kơ ƀing kơna ñu: Brơi ƀing čơđai rai pơ kâo bĕ. Anăm khă ƀing čơđai ôh, anăm khă ƀing gơñu ôh. Yua kơ dêh čar pơtao Ơi Adai lơ̆m kơ hlơi pô jing kar hăng ƀing čơđai anŭn. Sĭt biă mă, kâo laĭ kơ ƀing gih, hlơi pô tŭ mă